တၢ်လၢပအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူဒီးတၢ်လၢပကြၢးနၢ်ဟူ, တၢ်လၢပအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူဒီးတၢ်လၢပကြၢးနၢ်ဟူ, ဒီးပအဲၣ်ဒိးတဲဒ်လီၤ, တၢ်မ့ၢ်တၢ်တီအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢပဝဲပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်န့ၣ် တၢ်လၢပအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူ ဒီးတၢ်လၢပကြၢးနၢ်ဟူန့ၣ်အိၣ်စ့ၢ်ကီးလၢပဝဲသ့ၣ်တဖၣ်, ပကဘၣ်အိၣ်မူလၢတၢ်လၢဟီၣ်ခိၣ်တဘ့ၣ်ညါအံၤအမဲာ်ဖံးခိၣ်, ဟီၣ်ခိၣ်အတၢ်အိၣ်မူအတၢ်လဲၤတၢ်န့ၣ် တၢ်လၢပအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟီၣ်ခိၣ်ဟ့ၣ်ပှၤန့ၢ်, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး မ့မ့ၢ်ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါအတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီန့ၣ်န့ၣ် အဝဲထီဘိတဘိယူၢ်ဃီတတဲနၤလၢ တၢ်လၢနအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူဘၣ်, အဝဲကတဲနၤလၢတၢ်လၢနကြၢးနၢ်ဟူတဖၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီး တနံၤညါအံၤန့ၣ် ပစံးဝဲဒၣ်လံာ်စီဆှံဖဲ 2 တံၤမသ့းအဆၢဒိၣ် 4 အဆၢဖိ 3 တုၤလၢ 4, အဝဲန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်ဒ်လဲၣ်, အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, အမုၢ်လါကဘၣ်ဖဲပှၤတဝံသးစူၤဘၣ်တၢ်သိၣ်တၢ်သီလၢအဂ့ၤအဝါဘၣ်. မ့မ့ၢ်အနၢ်ကူၣ်ကွံဒီးကပာ်ဖှိၣ်သရၣ်လၢအကစၢ်ဒၣ်ဝဲအဂီၢ်, ဒ်တၢ်ဘၣ်အသးဒၣ်ဝဲအသိးန့ၣ်လီၤ. ဒီးကဃၣ်ကွံာ်အနၢ်လၢတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီ, ဒီးကဃၣ်ဃီၤအသးလၢပူကလီကလီတဖၣ်လီၤ. အဝဲအံၤန့ၣ်ဘၣ်ဃးလၢ 2 တံၤမသ့းအပူၤ, ဒီးတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤပာ်ဖျါထီၣ်န့ၢ်ပှၤ လၢပကဘၣ်ဆိကမိၣ်ကွၢ်ထံက့ၤလီၤ. တဲဒၣ်မုၢ်မဆါတနံၤညါအံၤန့ၣ်န့ၣ် တၢ်ကမၤအသး ဒီးတၢ်အိၣ်သးသ့ၣ်တဖၣ် ဒီးလၢကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါ 2 တံၤမသ့းတဲဘၣ်ပှၤအသိးလီၤ. တဲဒၣ်ပှၤအနၢ်ကူၣ်ကွံ, သုနၢ်ကူၣ်ကွံဝံတဘျီဘျီဧါ, အဝဲန့ၣ်တဲဒၣ် ပနၢ်မ့ၢ်ကူၣ်ကွံန့ၣ်မ့ၢ်ပှၤမ့ၢ်ဟဲတူၢ်ပလံာ်ပတၢ်ဒီး ပနၢ်ကူၣ်ကွံသ့အီၤလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ်ဖဲန့ၣ်တဲဒၣ် ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်လၢအမုၢ်အလါဘၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်တဲဒၣ် တဝံသးစူၤဘၣ်တၢ်သိၣ်တၢ်သီလၢအဂ့ၤအဝါဘၣ်. ခီပညီန့ၣ်န့ၣ် ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါ ဒီးတၢ်အဂ့ၤအဝါသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မုၢ်မဆါတနံၤညါအံၤန့ၣ်န့ၣ် ပှၤကူပှၤကညီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တဝံသးစူၤဘၣ်, ကဘၣ်ကနၣ်ဝဲဒၣ်အီၤန့ၣ် တအဲၣ်ဒိးဟ့ၣ်တၢ်ဆၢကတီၢ်ဘၣ်, တအဲၣ်ဒိးဟ့ၣ်တၢ်ဆၢကတီၢ်. အဘူးကတၢၢ်န့ၣ် ပအိၣ်မူလၢ social media လၢပ phone ပူၤန့ၣ် ပမ့ၢ်ကွၢ်တၢ်ကစီၣ်မ့ၢ်ဟဲနုာ်လီၤလၢပ phone ပူၤတဲလီၤပကနၣ်တဘျီ ပကၠီၣ်အံၤ မ့မ့ၢ်လၢ ပှၤတဲလီၤအသးတဲဆါ ကၠီၣ်ညၣ်ဖိ မ့ၢ်သ့မ့ၢ်ဂ့ၤဖိ မ့ၢ်သးဂ့ၤဖိ ခရံာ်ယါ မ့ၢ်သးမ့ၢ်သ့ဂ့ၤဒီး ပဟ့ၣ်တၢ်ဆၢကတီၢ်ပကွၢ်. အဝဲအံၤမ့ၢ်တၢ်တခါလၢ ပအဲၣ်ဒိးဒုးနၢ်ပၢၢ်လိာ်သး ပအဲၣ်ဒိးတဲနၢ်ပၢၢ်လိာ်သး အဝဲန့ၣ်န့ၣ် ပဟ့ၣ်တၢ်ဆၢကတီၢ်ဒ်သိးန့ၣ်အိၣ် အဃိသတးဒီးတဲဝဲဒၣ်လၢ ပှၤအနၢ်ကူၣ်ကွံ ကနၣ်ဝဲဒၣ်ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါ တၢ်လၢကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါန့ၣ် တဲဒၣ်တၢ်မ့ၢ်တၢ်တီလီၤန့ၣ်, မ့ၢ်တဲဒၣ်တဘျီန့ၣ် လီၤဂာ်ဒ်သိးနထံၣ်လိာ်နသးလၢမဲာ်ထံကလၤအပူၤအဃိသတးန့ၣ် ပှၤအနၢ်ကူၣ်ကွံတဲဝဲဒၣ်, ပှၤအနၢ်ကူၣ်ကွံလၢတၢ်ဝဲန့ၣ်ဒီး ပှၤကကၠီၣ်ကွံာ်ဝဲဒ်န့ၣ် အဃိသတးဒီး အါစုအါဘျီန့ၣ် ပှၤလၢအအိၣ်မူသ့ၣ်တဖၣ်ဒီးမုၢ်မဆါတနံၤညါတၢ်အိၣ်သးန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကီးဒၣ်အသရၣ်လၢအဟ့ၣ်တၢ်ကစီၣ်လၢအကနၣ်ဝဲဒၣ်မုာ်န့ၣ်လီၤ. သရၣ်တဂၤအံၤမ့ၢ်ဟ့ၣ်တၢ်ကစီၣ်န့ၣ် အဝဲန့ၣ်တဲဂ့ၤတဲဝါပှၤ, ဒီးတဲပှၤဒ်ဒီးပကနၣ်မုာ်သ့ လၢခံတနံၤကွဲဒၣ်သရၣ်ဝဲလီၤ. တနီၤနီၤတဲသရၣ် ဟ့ၣ်တၢ်ကစီၣ်ဖးယံာ်ဖးထၢကနၣ်တဃီၤဝဲ လၢခံပတကွဲလၢၤ ပကကွဲလၢသရၣ်လၢအဟ့ၣ်တၢ်ကစီၣ်ဖုၣ်တဂၤ, ခီမ့ၢ်န့ၣ် ပနၢ်ကူၣ်ကွံလၢ ပဘၣ်ကနၢ်ဟူဝဲဒၣ်ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါ, ဒီးတနီၤနီၤန့ၣ် တၢ်မ့ၢ်တၢ်တီတအဲၣ်ဝဲတုၤဒၣ်လဲာ်န့ၣ်န့ၣ် သရၣ်တဂၤအံၤန့ၣ် တဲဒၣ်န့ၣ် ပကနၣ်တမုာ်, အဃိသတးဒီး ပကကွဲလၢသရၣ်လီၤ. သရၣ်လၢန့ၣ်အဝဲမ့ၢ်တဲဒၣ်နကနၣ်မုာ် အဝဲတဲဒၣ်န့ၣ်န့ၣ် ပတဲလၢ ပကနၣ်အီၤပသးမုာ်, အခီမ့ၢ်န့ၣ် တၢ်ဒုးဆၢအိၣ်ဘၣ်နီၤ. အဃိသတးဒီးတၢ်မၤအသးအဃိသတးဒီး တနံၤညါအံၤပအဲၣ်ဒိးဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါလိာ်သးတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤန့ၣ် တၢ်လၢပအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူဒီးတၢ်လၢပကြၢးနၢ်ဟူ, တၢတဘီန့ၣ်တဲဝဲဒၣ် တၢ်လၢပအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူ the word we want to hear, ခီမ့ၢ်န့ၣ်န့ၣ် တၢ်လၢပအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူန့ၣ် အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်မနုၤလဲၣ်, တၢ်ကတိၤလၢအလုၢ်အီၣ်လုၢ်အီဝဲဒၣ် ပတၢ်ပာ်ထီၣ်ထီပသး, ပနၢ်ပၢၢ်သ့လီၤနီၤ. တၢ်ကတိၤလၢအလုၢ်အီၣ်လုၢ်အီဝဲဒၣ် ပတၢ်ပာ်ထီၣ်ထီပသး, ခီမ့ၢ်န့ၣ်န့ၣ် အန့ၢ်လီၤဂ့ၤလီၤ ဆဲးမၤစၢ်ဝဲဒ်နီၢ်နီၢ်တၢ်န့ၣ်န့ၣ်ရှဲ, အခီမ့ၢ်န့ၣ် ပအိၣ်မူအတလိၤအီၤဘၣ်ဆၣ်ဒၣ်က့ တၢ်ကတိၤလၢအတဲပှၤန့ၣ်န့ၣ် ဂ့ၤလီၤမၤအီၤ အဝဲ ဒ် သိးပကပာ်ထီၣ်ထီ ဒီးတဲဝဲဒၣ် တၢ်ကတိၤလၢအပျဲတၢ်ဒဲးဘး အပြစ်ကိုခွင့်ပြုသော စကားကိုနားထောင်ခြင်း, အဝဲပအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူဒၣ် ခီမ့ၢ်န့ၣ် နမၤတၢ်န့ၣ်ဘၣ်လီၤ ဂ့ၤလီၤ ဆဲးလဲၤစၢ်ဂီၤ အိၣ်ရှဲလီၤ, နန့ၣ် ဂ့ၤလီၤ နနဒိၣ်တၢ်ဂ့ၤလီၤ တၢ်တဆဲန့ၣ် ပအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူ, တၢ်လၢပအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်ကတိၤအမ့ၢ်တဲ နလၢအၢသံန့ၣ် ယုတ်ဆိုးသံ, ပတအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူဘၣ်, အဝဲန့ၣ်န့ၣ်မ့ၢ်တၢ်တခါလၢ တၢ်မၤအသးဒီးပဝဲပှၤခူပှၤကညီသ့ၣ်တဖၣ် ဒီးတဲဒၣ် တၢ်ကတိၤလၢအဘှီဂ့ၤတၢ်ဒီးမၤဂ့ၤထီၣ်ပှၤ တအိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်, ခီမ့ၢ်န့ၣ်ထံၣ်ပှၤ, ထံၣ်ပှၤဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး ပတၢ်ဂံၢ်စၢ်ဘါစၢ်အိၣ်န့ၣ် တတဲပှၤမ့ၢ်တဲဂ့ၤဒၣ်ပှၤ, တၢ်ကတိၤဒ်န့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်တၢ်ကတိၤလၢ ပအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူ ပမ့ၢ်တဲလၢ ပယီၤကျိာ်တဲဒၣ် ပှၤမျးလီၤအသးန့ၣ်နီၤ, တဂၤတဂၤမျးလီၤအသး ပတြၢၤလီၤအသး လၢ အခီပညီတအိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်ဒ်န့ၣ်မ့ၢ်အိၣ်, ဒီးတဲဒၣ် တၢ်ကတိၤဘၣ်ဃးဒီးတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤ, တၢ်အီၣ်ကူးအီပှဲၤ တၢ်ကတိၤလၢအကွၢ်မဲာ်တၢ်, ဘၣ်ဃးဒီးတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤလီၤ. ကဲပဒိးန့ၢ်ကစၢ်သးဘိယ့ၣ်ၡူးခရံာ်လံနီၤ, အဃိသတးကွၢ်ဖဲန့ၣ်ဒီးအိၣ်မူ ကွၢ်ဖဲန့ၣ်ဒီး မူနဘၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤလံ နဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤလံ အဝဲပနၢ်ဟူဘၣ်ထီဘိတဘိယူၢ်ဃီလီၤ. ပနၢ်ဟူဘၣ်ထီဘိတဘိယူၢ်ဃီဒီး ပှၤလၢအစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်န့ၣ် ကဘၣ်မ့ၢ်ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢအထူးအတီၤလီၤ. အဝဲပကနၣ်တဘျီဒီး ပပျဲအီၤ, ပသူၣ်ခုသးခု, ပထူးပတီၤ, ပစ့မ့ၢ်တအိၣ်နာ်က့ မၤဒၣ်လၢပသးခုလၢအပူၤ. အဝဲမ့ၢ်တၢ်ကတိၤလၢ ကတဲဝဲဒၣ်လၢတၢ်ကတိၤလၢအမၤကျၢၤတၢ်, အမၤကျၢၤတၢ်လၢ ပကသ့မ့ၢ်တၢ်ဆူညါအဂီၢ် တမ့ၢ်လၢတၢ်ကတိၤလၢအဘီပှၤဘၣ်. အဃိသတးဒီး ပနၢ်ဟူတၢ်ကတိၤဒ်န့ၣ်ဘၣ် ပသးစဲဝဲဒၣ်လၢအပူၤဒ်န့ၣ် ဒီးတၢ်ကတိၤလၢအကွၢ်မဲာ်တၢ်, ခီမ့ၢ်န့ၣ် ခဲအံၤပဘါသကိးယွၤလီၤ. ပမၤသးရၣ်န့ၣ် အဝဲန့ၣ်န့ၣ် ကီၢ်မုၢ်နွံဒီးန့ၣ် ဒုးအီၣ်ပှၤ တၢ်အီၣ်တၢ်အီလၢပကအီၣ်, ဒီးအဝဲလုၢ်အီၣ်လုၢ်အီပှၤဃိန့ၣ် ဟါ မၤသးရၣ် နဆဲးနၤနအိၣ်မူန့ၣ်ဂ့ၤလီၤ. တၢ်မနုၤတၢ်မတၤ ပကတဲဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ် အဃိ တၢ်ကတိၤလၢအကွၢ်မဲာ်တၢ်, ဘၣ်ဆၣ်နာ်က့ဒီး အဝဲအံၤမ့ၢ်တၢ်ကတိၤလၢပဆၢနၢ်ဟူန့ၣ်နီၤ, ပဆၢနၢ်ဟူလၢပှၤမ့ၢ်တဲပှၤဒီး မ့ၢ်ပတြၢၤပှၤဒီး ဟါ ပှၤတဂၤအံၤန့ၣ် သးဝံၣ်တၢ်မုာ်လီၤ, ပှၤတဂၤအံၤန့ၣ်န့ၣ် ကီၢ်မုၢ်နွံဒီးန့ၣ် ဟဲမၤစၢၤပှၤလီၤ, အခီပညီန့ၣ် ပအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူဒၣ်တၢ်ကတိၤဒ်သိးန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်နာ်က့ဒီး တၢ်အမ့ၢ်အတီန့ၣ်တမ့ၢ်ဒ်န့ၣ်ဘၣ်. ကဲ ပကကွၢ်လၢလံာ်စီဆှံအပူၤ, လံာ်စီဆှံအပူၤန့ၣ် ဖျါဖဲ 2 စီၤပၤအဆၢဒိၣ် 22 အဆၢဖိ 6 တုၤလၢ 8 န့ၣ်, ဖဲန့ၣ်ပကထံၣ်ဘၣ်ဒၣ် အံၣ်စရ့လးအစီၤပၤ စီၤပၤအၤဃး, အဝဲန့ၣ်န့ၣ် ကဘၣ်ဒုးတၢ်, ကဘၣ်လဲၤဒုးတၢ်ဒီး ပှၤစူၤရံဖိသ့ၣ်တဖၣ်. အတၢ်ဒုးအိၣ်ထီၣ်လံ ကဘၣ်လဲၤဒုးတၢ်လံ. အဃိသတးဒီး အဝဲကိးဝဲဒၣ်ဝံအဂၤ 400, တဲဒၣ်ဝံအဘျၣ်, ဝံအဘျၣ်အဂၤ 400 ဒီးတဲဒၣ်, ကဲ အခဲအံၤန့ၣ်န့ၣ် ပကလဲၤဒုးတၢ်ဒီးပှၤစူၤရံဖိသ့ၣ်တဖၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီးကဲ ဝံသ့ၣ်တဖၣ်ဒီးတဲဘၣ်ပှၤ, ယမ့ၢ်လဲၤန့ၣ်ဂ့ၤမ့ၢ်တဂ့ၤလဲၣ်. ဒီးဖဲန့ၣ်န့ၣ် ဝံယၤဒုးတဲဒၣ်န့ၣ်, အဂ့ၤလီၤ ကစၢ်စီၤပၤ, နမ့ၢ်လဲၤဒုးစူၤရံန့ၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်န့ၣ် ကစၢ်ယွၤကဟ့ၣ်လီၤအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ခဲလၢာ်လၢနစုပူၤလီၤ. ခီမ့ၢ်န့ၣ် နကမၤနၢၤတၢ်န့ၣ်လီၤ, နကမၤနၢၤတၢ်လီၤ. အဃိသတးဒီး ဝံသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်တဲအီၤဒ်န့ၣ်, ဒီးဖဲန့ၣ်အဆၢကတီၢ်န့ၣ် စီၤယဟိၤၡဖးန့ၣ်စံးဝဲဒၣ်, စံးဝဲဒၣ်ဒ်လဲၣ်, ယွၤအဝံတအိၣ်လၢၤဘၣ်ဖဲအံၤတဂၤ ဒ်သိးပကသံကွၢ်အီၤစ့ၢ်ကီးဧါ. ခီမ့ၢ်န့ၣ်ကစၢ်ယွၤအဝံလၢ အဂၤတဂၤတအိၣ်လၢၤလၢပကသံကွၢ်လဲၣ်, ပကသံကွၢ်ဒၣ်ပှၤ 400 ဝဲအံၤလီၤ, အဂၤတအိၣ်လၢၤလၢပကသံကွၢ်အဂီၢ်. ဖဲန့ၣ်အဆၢကတီၢ်န့ၣ် စီၤပၤန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်အိၣ်, ဒီးအိၣ်ဝဲဒၣ်တဂၤ, တဲဝဲဒၣ်လၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ် စီၤယံးမလၤအဖိခွါ စီၤမံကၤယၤလီၤ. စီၤယံးမလၤအဖိခွါစီၤမံကၤယၤလီၤ. ပကဘၣ်သံကွၢ် ပမ့ၢ်သံကွၢ်ဝံန့ၣ်အိၣ်ဒံးတဂၤဒံး လၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ်စီၤမံကၤယၤနီၤ, မံကၤယၤနီၤ. ဘၣ်ဆၣ်နာ်က့ဒီး ယတအဲၣ်ဒိးသံကွၢ်အီၤဘၣ်, ပှၤတဂၤန့ၣ် ယတအဲၣ်ဒိးသံကွၢ်အီၤဘၣ်. ဝံတဂၤန့ၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်လၢ ဖဲန့ၣ်န့ၣ် ယတအဲၣ်ဒိးသံကွၢ်အီၤဘၣ်, ဘၣ်မနုၤဃိသတးလဲၣ်န့ၣ် ယသးဟ့အီၤ, အဝဲန့ၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဟ့ၣ်ကူၣ်ဟ့ၣ်ဖးယၤဒၣ် မ့ၢ်တဲယၤဒၣ်န့ၣ် တတဲယတၢ်ဂ့ၤဘၣ်, ဟးဃုထံၣ်ထဲ တၢ်ကစီၣ်လၢအတဂ့ၤ တၢ်အၢတၢ်သီလီၤ. အဃိသတးန့ၣ် ယသးဟ့အီၤ, ယတအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူအတၢ်ကတိၤလၢ အကတဲအၢတဲသီယၤဘၣ်. အဝဲန့ၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်န့ၣ် စီၤပၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်န့ၣ်, ဒီးဖဲန့ၣ်န့ၣ် စီၤယဟိၤၡဖးန့ၣ်တဲဘၣ်အီၤ, မ်စီၤပၤအသုတစံးဒ်န့ၣ်တဂ့ၤ, စီၤပၤဧၢ, ဒီးတဘၣ်သုတဲဒ်န့ၣ်တဂ့ၤ, တဘၣ်သုတဲဒ်န့ၣ်ဘၣ်မနုၤလဲၣ်န့ၣ်, မ့ၢ်လီၤ. ပမ့ၢ်ဖးကွၢ်က့ၤလၢ 2 စီၤပၤအဆၢဒိၣ် 22 ဒီတဆၢဒိၣ်န့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ် တၢ်ဒုး ဒီတခါညါအဂ့ၢ်အကျိၤ ဖဲန့ၣ်န့ၣ် ကစၢ်ယွၤကတိၤတၢ်ဒီးအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်, ဒီးပမ့ၢ်ဆဲးကွၢ်က့ၤလၢဆူညါန့ၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်လၢ လၢခံကတၢၢ်န့ၣ် ပှၤလဲၤကိးဝဲဒၣ် စီၤမံကၤယၤ လၢကဟဲဟ့ၣ်ကူၣ်စီၤပၤ, ဒီးစီၤမံကၤယၤန့ၣ်တဲဒၣ် မတၤလီနၤလၢ မတၤကွဲန့ၢ်နၤ, ဒီးမတၤကွဲန့ၢ်လီၤလၢ နကဘၣ်လဲၤဒုးတၢ်ဒီး ပှၤကဟ့ၣ်လီၤနၤစူၤရံလၢနစုပူၤလဲၣ်, မတၤတဲနၤလဲၣ်. အနီၢ်နီၢ်န့ၣ် နၤန့ၣ် နမ့ၢ်လဲၤဒုးတၢ်န့ၣ် ခီမ့ၢ်နကသံလၢတၢ်ဒုးပူၤလီၤ. အဝဲန့ၣ်လဲၤတဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်လီၤ. လၢန့ၣ်စီၤပၤမးတအဲၣ်ဒိးဆၢနၢ်ဟူတၢ်ကတိၤလၢကသံန့ၣ်, အဲၣ်ဒိးဆၢနၢ်ဟူတၢ်လၢကမၤနၢၤတၢ် ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး တနၢ်ဟူဘၣ်တၢ်ကစီၣ်, စီၤမံကၤယၤအဝဲတဲဒၣ် နမ့ၢ်လဲၤဒုးတၢ် နကသံလီၤ. ပမ့ၢ်ကွၢ်က့ၤဖဲန့ၣ်လၢအဖုၣ်န့ၣ်န့ၣ် စီၤပၤအနီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲ သးဒိၣ်တၢ်လီၤ. တအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူတၢ်ကတိၤဒ်သိးပူၤဘၣ်. ခီမ့ၢ်န့ၣ် လၢခံတဆၢတဆၢန့ၣ် ပမ့ၢ်ကွၢ်က့ၤန့ၣ်န့ၣ် တမ့ၢ်ဝဲက့ၤကိးက့ၤစီၤမံကၤယၤတဘျီဃီ ပၢနုာ်လၢဃိာ်ပူၤ, ပၢနုာ်လၢဃိာ်ပူၤ ပှၤဒ်သိးမ့ၢ်န့ၣ် ပတအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူအတၢ်ကတိၤဒ်န့ၣ်ဘၣ်. ဒီးလၢခံန့ၣ် ပမ့ၢ်ကွၢ်က့ၤန့ၣ် စီၤပၤလဲၤဒုးတၢ် ဒီးအဝဲသံဝဲဒၣ်လၢတၢ်ဒုးပျီလၢပှၤခးဘၣ်အီၤလၢချံသံလီၤ. ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးဒီး ခီမ့ၢ်န့ၣ် သံကွံာ်ဖဲန့ၣ်ပကထံၣ်ဘၣ်. အဃိသတးဒီး တၢ်ကတိၤ, တၢ်ကတိၤလၢအကဘီဘၣ်အီၤ, တၢ်ကတိၤလၢအကမၤပူၤဖျဲးအသးသမူန့ၣ်န့ၣ် တအဲၣ်ဒိးတူၢ်လိာ်ဝဲဘၣ်. အဝဲအံၤမ့ၢ်တၢ်တခါလၢ ကဲလဲၤလီၤဂ့ၤလီၤ, နမ့ၢ်လဲၤန့ၣ် နကဟဲက့ၤမၤန့ၢ် ပှၤစူၤရံဖိသ့ၣ်တဖၣ် နကမၤန့ၢ်အီၤလီၤ. တၢ်လၢပအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူ ပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိအန့ဆၢၣ်, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး တၢ်လၢအကဘီပှၤ အကမၤပူၤမၤဖျဲးပှၤန့ၣ်န့ၣ် ပတအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူ. အဝဲအံၤမ့ၢ်တၢ်အဒိတခါလၢဟ့ၣ်ပှၤတိၢ်နီၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီး the word we want to hear တၢ်ကတိၤလၢပအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူသ့ၣ်တဖၣ် တမ့ၢ်တၢ်လၢအကဆှၢပှၤ အကမၤပူၤမၤဖျဲးပှၤလၢပတၢ်အိၣ်မူဘၣ်န့ၣ် စ့ၢ်ကီးန့ၣ်ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါပဝဲသ့ၣ်တဖၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီးတဲဝဲဒၣ် Ahab want affirmation, not truth နီၤ. စီၤပၤအၤဃးတၢ်လီၤဒၣ်တၢ်လၢအကမၤဂၢၢ်မၤကျၢၤလၢ အဝဲယကလဲၤတၢ်အဝဲန့ၣ်ဂ့ၤလီၤ, ကြၢးဝဲဘၣ်ဝဲလီၤ, ယကမၤနၢၤတၢ်, အဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူတၢ်ဝဲန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး not truth, တအဲၣ်ဒိးဆၢနၢ်ဟူတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီလၢ ပှၤကတဲအီၤလၢနမ့ၢ်လဲၤန့ၣ်နကသံ, အဃိသတးဒီးလဲၤတဂ့ၤ, အိၣ်အိၣ်ဖဲအံၤန့ၣ် တၢ်ဒ်သိးမ့ၢ်တအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူဘၣ်, အဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူဒၣ်တၢ်လၢယကမၤနၢၤတၢ်လီၤ. အဃိသတးဒီး တၢ်လၢပအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူလၢပတၢ်အိၣ်မူပူၤန့ၣ်အိၣ်ဒၣ်ထဲတၢ်အဂ့ၤလီၤ. တၢ်လၢအကဟ့ၣ်ပှၤ negative ခီပၤန့ၣ် ပတအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူဘၣ်န့ၣ်န့ၣ် အဝဲမ့ၢ်န့ဆၢၣ်တၢ်မၤသးလၢပအဲၣ်ဒိးဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါလိာ်သကိးပသးလီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ် ယအဲၣ်ဒိးတဲဖျါထီၣ်က့ၤယတၢ်အုၣ်သးတမံၤစ့ၢ်ကီး, ဖဲယဖျိထီၣ် BTH န့ၣ် 2010 န့ၣ် ယဖျိထီၣ် 9-10 တၢ်မၤလိန့ၣ်, ဒီး 2012 ဘီန့ၣ် 2010 တုၤလၢ 11, 12 ဖဲန့ၣ် ယမၤက့ၤတၢ်လၢကီၢ်စီၤတံၢ် သးစၢ်ဝဲၤကျိၤ, ဒီး 2012 န့ၣ် ယစးထီၣ် ယသးစဲသးဝံၣ်တၢ်, ယသးစဲသးဝံၣ်တၢ် ယသးဝံၣ်တၢ်ဒီးယဟးပြၢတၢ်, ဒီးဖဲန့ၣ်န့ၣ် ပသးဝံၣ်တၢ်ဒီးပအိၣ်ဒီးပထံကျိၣ်ကွဲၤ ဖဲပလဲၤဒီး တုၤလၢတၢ်ကိၢ်ခါဘၣ်န့ၣ် ပှၤကွဲယၤလၢပကဟး campaign လီၤ. ဒီးသးစၢ်စ့ၢ်ကီး ပဒိၣ်ဒီးသီန့ၣ် ပအဲၣ်ဒိးလီၢ်ပသး, ယခိၣ်သူန့ၣ်တမ့ၢ်ဒံးဘၣ်. ယခိၣ်သူဖဲန့ၣ်အခါန့ၣ် ယဖူဘီဒီးတစဲးဖိ, ယဖျိလံာ်စီဆှံကၠိ BTH န့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ ယဖူဘီဒီး ယမၤတကံဒီးအမဲာ်ညါဖိဖဲ အါတက့ၢ်ပှၤမ့ၢ်ထံၣ်အီၤညီတဲလၢ မ့ၢ်သးန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ အဝဲသ့ၣ်တဲဒ်န့ၣ်, တဲနလီၤဂာ်လၢန့ၣ်မ့ၢ်န့ၣ်တဲဒၣ်, ဒီးယနာ်က့ဒီး တၢ်ဝဲမ့ၢ်တဲဒၣ်လၢန့ၣ်မ့ၢ် နသးခုန့ၣ်နီၤ. နသးခု နခိၣ်သူဖိမၤသးကဖူးကဖူးဖိလၢအမဲာ်ညါဖိဒီး နကွၢ်လီၤနသး ဘၣ်လီၤဘၣ်စး, ဒီးယဟးသးဝံၣ်ဒၣ်, ယဟးသးဝံၣ်ဒၣ်န့ၣ် ယဟး campaign န့ၣ်နီၤ, ဒီးယဟဲက့ၤတုၤန့ၣ် ယကက့ၤလၢယအိၣ်တၢ်လီၢ်ဝ့ၢ်လၢၢ်ဒိၣ်န့ၣ် ယဘီက့ၤယခိၣ်သူတချုးလၢၤဘၣ်, ယဘီက့ၤယခိၣ်သူတချုးဘၣ်နီၤ. တၢ်လၢဝ့ၢ်လၢၢ်ဒိၣ်န့ၣ် မ့ၢ်တၢ်လီၢ်လၢအလီၤပျံၤစ့ၢ်ကီး, ယဘီက့ၤယခိၣ်သူတချုးဒီး ယက့ၤဒၣ်ဒ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးယတပာ်သူၣ်ပာ်သးဘၣ် ယဒွးလၢအီၤ, ခီမ့ၢ်န့ၣ်န့ၣ် ပလၢၢ်ဒိၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ် ချုးဝဲဒၣ်စိၤဆၢကတီၢ်လံအဃိသတးန့ၣ်န့ၣ် ယဆိနၢ်ပၢၢ်ယၤကသ့လီၤ. ယလဲၤဘၣ်တဂီၤန့ၣ် ယလဲၤလၢကျါတဖျၢၣ်, ဒီးပှၤသးစၢ်တဂၤန့ၣ် အသးစၢ်န့ၢ်ယၤကွၢ်, အသးစၢ်န့ၢ်ယၤန့ၣ်န့ၣ် အဝဲန့ၣ် ဟဲကွၢ်ယၤဒီးကွၢ်ယခိၣ်သူတဖျၢၣ်, ဒီးတဲဒၣ် နမ့ၢ်ပှၤတဂၤလၢအဖျိလံာ်စီဆှံကၠိ နန့ၣ်န့ၣ် နဘၣ်မၤနသးဒ်အံၤမလဲၣ်, နသးက့ၤကွၢ်လီၤနခိၣ်သူအီၤ, နသးက့ၤကွၢ်လီၤနခိၣ်သူအီၤ နမၤနသး, နသးက့ၤကွၢ်လီၤနခိၣ်သူ နမၤနသးန့ၣ် နတၢ်သ့ၣ်ညါထဲသိးထွံၣ်တဒုမးတအိၣ်ဘၣ်. အဝဲတဲယၤ အသးစၢ်န့ၢ်ယၤန့ၣ်က့ၤ တဲယၤထဲန့ၣ်ဧါ, နတၢ်သ့ၣ်ညါထဲသိးထွံၣ်တဒုမး ထွံၣ်တမးန့ၣ် နၢ်ပၢၢ်တၢ်လံ, နဖျိလံာ်စီဆှံကၠိ နမၤသရၣ်သမါဒီး နမၤနသးဒ်အံၤ. အဝဲတၢ်ကတိၤန့ၣ်န့ၣ် မ့ၢ်တၢ်ကတိၤလၢပတဆၢနၢ်ဟူန့ၣ်နီၤ. တတုၤကလာ်ဖဲန့ၣ်ယတဲ, တၢ်ဝဲယမ့ၢ်ဆ့ၣ်နီၤအိၣ်မ့ၢ်ယံာ်ထီၣ်တစဲးန့ၣ်န့ၣ် တၢ်ကကဲထီၣ်သးလၢတၢ်အ့ၣ်လိာ်ဆိးက့လိာ်, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ယၤန့ၣ် လၢတၢ်ဝဲန့ၣ်အပူၤတဘျီဃီန့ၣ် ယတၢ်ဆိကမိၣ်ဃ့ယၤ ပှၤတဂၤအံၤန့ၣ် အသးစၢ်န့ၢ်ယၤ, ယဲယၤယဖျိထီၣ်လံာ်စီဆှံ ယမ့ၢ်အ့ၣ်လိာ်ယသးဒီးအီၤန့ၣ်န့ၣ် အဝဲအလၤကပီၤတဟါမၢ်, ယလၤကပီၤကဟါမၢ်န့ၣ် ယခိၣ်နူာ်ပူၤဒုး ကၠီဃာ်ဝဲဒၣ်န့ၣ် ယသးဒိၣ်တၢ်ဖဲန့ၣ်န့ၣ် အမိၢ်န့ၣ်မၤတဲအီၤလၢ ဘၣ်မနုၤနဘၣ်ဟးတဲပှၤဒ်လဲၣ်, တလိၣ်နတဲဘၣ်. ဒီးလၢတၢ်သးဒိၣ်အပူၤဒီး ယဟးဆှဲးတၢ်အ့ၣ်လိာ်ဆိးက့လိာ်ဒီးယက့ၤ, ဖဲန့ၣ်န့ၣ် တၢ်ဆၢကတီၢ်ယံာ်ဝဲဒၣ်တတီၤဖိညါ လၢယကနၢ်ပၢၢ်အတၢ်ကတိၤန့ၣ် ပှၤတဂၤအံၤဘၣ်မနုၤသးကဘၣ်တဲယၤဒ်အံၤလဲၣ်. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ်န့ၣ် ယၤန့ၣ် အါတက့ၢ်န့ၣ် ယကျဲးစၢးဒိကနၣ်ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါဒီးတဲ ပှၤဝဲအံၤန့ၣ်န့ၣ် တဲယၤဒ်အံၤန့ၣ်န့ၣ် ဘၣ်မနုၤသးကဘၣ်တဲယၤဒ်လဲၣ်. ယတလဲၤအီၣ်မ့ၤအီၣ်ဝဲဒီး ယအိၣ်ဒီးယတၢ်ဒီးယမၤဒီးယတၢ်, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး ယနၢ်ပၢၢ်လၢခံတမံၤ ယဟံးန့ၢ်တၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါလၢ ကစၢ်ယွၤအဲၣ်ဒိးသူယၤလၢတၢ်တခါခါအဂီၢ်, ကစၢ်ယွၤအဲၣ်ဒိးသူယၤလၢအတၢ်ဖံးတၢ်မၤအဃိသတးန့ၣ် ယတၢ်အိၣ်သးကြၢးမ့ၢ်တၢ်လၢ အဝဲလိၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်လီၤန့ၣ်န့ၣ်, တၢ်အဆၢဝဲန့ၣ် လၢနံၣ်ဧိၤလါဧိၤစှၤအတီၢ်ပူၤန့ၣ် ယဃုယတထံၣ်ဘၣ်. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး ယံာ်ထီၣ်ယံာ်ထီၣ်န့ၣ်န့ၣ် တၢ်အဆၢဝဲန့ၣ် ယမၤန့ၢ်ထီၣ်က့ၤဒီး ယအိၣ်ဒီးသးတမံၤလၢ ယစံးဘျုးက့ၤအီၤလၢတၢ်ခူသူၣ်အပူၤလီၤ. သနာ်က့ ယတလဲၤတဲဝဲန့ၣ်နီၤ, ယစံးဘျုးက့ၤလၢ တၢ်ဝဲအံၤကမ့ၢ်ဒၣ် ကစၢ်ယွၤပျၢ်လီၤဝဲဒၣ်သးစၢ်ဖိတဂၤလၢ အကမၤလီၤတံၢ်လီၤဆဲးန့ၣ် ယတၢ်မ့ၢ်တၢ်, ယတၢ်မ့ၢ်တၢ်အဂီၢ်လီၤ. ဒီးယဟံးန့ၢ်ဂ့ၤတၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါ, အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်လဲၤခီဖျိအနီၢ်ကီၢ်လီၤ. ယမ့ၢ်တဲက့ၤအီၤနီၤ, ယမ့ၢ်ပာ်ယသးဒ်သိးလၢညါအသိးန့ၣ် ယသးကဒိၣ်ထီၣ်လၢတၢ်ခါန့ၣ်အပူၤ, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး ဖဲယနၢ်ပၢၢ် ယဃုထံၣ်သ့ၣ်ညါက့ၤကစၢ်ယွၤအတၢ်ဘၣ်အသးန့ၣ် ယဘၣ်စံးဘျုးက့ၤအီၤအလီၢ်အိၣ်လီၤ. အဝဲမ့ၢ်တၢ်မ့ၢ်တၢ်တီ အဃိသတးတၢ်လၢပအဲၣ်ဒိးဆၢနၢ်ဟူသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူထဲတၢ်အဂ့ၤလီၤ. တၢ်လၢအကဘီက့ၤပှၤန့ၣ် ပတဆၢနၢ်ဟူ. အဃိသတးခံမံၤတမံၤန့ၣ် ပအဲၣ်ဒိးတဲဝဲဒၣ် the word we should hear, တၢ်ကတိၤလၢပကြၢးနၢ်ဟူ, တၢ်ကတိၤလၢပကြၢးနၢ်ဟူ. အဝဲတၢ်ကတိၤလၢပကြၢးနၢ်ဟူန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်ကတိၤလၢ အကမၤလီၤတံၢ်လီၤဆဲးန့ၢ်ပတၢ်မ့ၢ်တၢ်, ဒ်သိးမုၢ်ကပတဲတ့ၢ်အသိး, ဒီးတၢ်ကတိၤလၢကမၤလိၤနကျဲ, တၢ်ကတိၤလၢကမၤလိၤနကျဲဒီး တၢ်ကတိၤလၢအကဆှၢနၤလၢတၢ်လဲလိာ်တဖၣ်အဂီၢ်, အဝဲမ့ၢ်တၢ်ကတိၤလၢ ပဆှၢနၤအဂီၢ်. အခီပညီန့ၣ် တၢ်ကတိၤလၢအကဟ့ၣ်ကူၣ်ဟ့ၣ်ဘၣ် ဖိခွါနမၤဒ်တဂ့ၤဘၣ်, အဖိမုၣ်နမၤဒ်တဂ့ၤဘၣ်, မၤက့ၤဒ်အံၤ လဲၤက့ၤဒ်အံၤ, တၢ်ကတိၤဆၢန့ၣ် အါတက့ၢ်န့ၣ် ပမိၢ်ပပၢ်မ့ၢ်တဲဝဲပဖိသၣ်အခါန့ၣ် ပမ့ၢ်ဃုာ်ဒီး ဖိခွါမၤတဂ့ၤ အဝဲတဂ့ၤဘၣ်န့ၣ်န့ၣ် ပတအဲၣ်ဒိးတူၢ်လိာ်ဘၣ်, ပအဲၣ်ဒိးမၤလီၤ, ပအဲၣ်ဒိးလဲၤလီၤ. အဝဲမ့ၢ်တၢ်တခါလၢပတအဲၣ်ဒိးဆှၢနၤ, ပမ့ၢ်လဲၤတဲဒီး ပမ့ၢ်တြီန့ၣ် ပမိၢ်ပပၢ်မ့ၢ်တြီပှၤန့ၣ် ပတအဲၣ်ဒိးဒိကနၣ်ဘၣ်နီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး တၢ်န့ၣ်မ့ၢ်တၢ်လၢပကြၢးဒိကနၣ်စ့ၢ်ကီးလီၤ. အဃိသတးဒီး တဲဝဲဒၣ် တၢ်ကတိၤလၢအကမၤဂ့ၤပှၤန့ၣ် ဖဲန့ၣ်တၢ်ကတိၤလုၢ်ဒိၣ်ပှ့ၤဒိၣ်တဘီတဲဒၣ် တစိၢ်ဖိအဂီၢ်န့ၣ် ကမ့ၢ်တၢ်လၢအမၤဆါနသးလီၤ. တၢ်ကတိၤလၢအကဘီနၤန့ၣ် တစိၢ်ဖိအဂီၢ်န့ၣ် ကမ့ၢ်တၢ်လၢအမၤဆါနသးလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး တစိၤသးအဂီၢ်န့ၣ် ကမ့ၢ်တၢ်လၢအမၤဘျါနၤန့ၣ်လီၤ. တစိၤသးအဂီၢ်န့ၣ် ကမ့ၢ်တၢ်လၢအမၤဘျါနၤလီၤ. အဝဲမ့ၢ်တၢ်တခါလၢ ယမၤလိန့ၢ်တၢ်ဒီးယထံၣ်န့ၢ်တၢ်လၢတၢ်အိၣ်မူတၢ်လဲၤအပူၤလီၤ. တၢ်ကတိၤလၢအဘီပှၤ, တၢ်ကတိၤလၢအကမၤလိာ်ပှၤန့ၣ် တစိၢ်ဖိအဂီၢ်န့ၣ် ကမ့ၢ်တၢ်လၢအမၤဆါနသးလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး တစိၤသးအဂီၢ်န့ၣ် ကမ့ၢ်ဝဲဒၣ် တၢ်လၢအမၤဘျါနၤလီၤ. အဃိသတးဒီး တၢ်ကတိၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တမ့ၢ်တၢ်လၢအကမၤလီၤနသူးနသ့ဘၣ်. တမ့ၢ်တၢ်လၢအကမၤဟးဂူာ်ဟးဂီၤနၤဘၣ်, ကမ့ၢ်တၢ်လၢအကမၤဒိၣ်ထီၣ်ထီထီၣ်နၤ, ဒီးကထုးထီၣ်နၤလၢတၢ်ဒဲးဘးအပူၤအဂီၢ်လီၤ. ပဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ထီဘိတဘိယူၢ်ဃီ ပတဲဒီးပဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါလိာ်သကိးပသး လၢတၢ်ဒဲးဘးအကျဲပူၤန့ၣ် ကထုးထီၣ်ကွံာ်ပှၤအဂီၢ်န့ၣ် တၢ်ကတိၤလၢအမ့ၢ်အတီလၢပကြၢး နၢ်ဟူသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကဘၣ်သ့တူၢ်လိာ်ဒိကနၣ်လီၤ. ဘၣ်မနုၤလဲၣ်န့ၣ် တဘျီတခီၣ်န့ၣ်န့ၣ် တၢ်ကတိၤကအိၣ်ဝဲဒၣ်တုၤဒၣ်လဲာ် ဒ်သိး ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်တဲဝဲဒၣ်လၢ ပှၤမ့ၢ်ဒဲနမဲာ်တခီန့ၣ် နဘၣ်ဒီလီၤန့ၢ်အသီတခီ. အဝဲအံၤတၢ်ကတိၤဒ်သိးဝဲန့ၣ် ပမတၤမးတဆၢနၢ်ဟူ, ပှၤဒဲနမဲာ်တခီန့ၣ် နကလဲၤဟ့ၣ်အီၤသီတခီန့ၣ် ပမ့ၢ်တဲလၢပယီၤကျိာ် မဖြစ်နိုင်ဘူး, ကကဲထီၣ်အဂီၢ်တသ့နီတစဲးဘၣ်. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး အဝဲမ့ၢ်တၢ်တၢ်လၢပဂီၢ်လီၤ. မ့ၢ်တၢ်တၢ်လၢပဝဲပှၤစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤတၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်လၢ ပကအိၣ်မူလဲၤခီဖျိတၢ်အဂီၢ်လီၤ. ဖဲ 2 ၡမူၤအ့လးအဆၢဒိၣ် 12 အဆၢဖိ 7 တုၤလၢ 9 ဒီးဆူညါန့ၣ် ပမ့ၢ်ဖးကွၢ်န့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် ဝံနၤသၣ် ဒီးစီၤပၤဒၤဝံးအဂ့ၢ်လီၤ. ဝံနၤသၣ်န့ၣ် အဝဲတဲဘၣ်ဝဲဒၣ်စီၤပၤ, အခီပညီဒ်သိး ပှၤထူးပှၤတီၤတဂၤန့ၣ်န့ၣ် ပှၤကဲဒိၣ်တဂၤန့ၣ် အိၣ်ဒီးအသိမဲာ်တဲးလဲးအါအါဂီၢ်ဂီၢ်လၢအဟံၣ်ပူၤလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့လၢန့ၣ်န့ၣ် ပှၤဖှီၣ်ဖိတဂၤန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးအသိဖိတဒူလီၤ လၢအဘူၣ်ဃာ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဖိတဒူ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ ပှၤထူးပှၤတီၤန့ၣ် သးလီတၢ်ဒီးလဲၤဟံးဝဲဒၣ် လဲၤဟံးဝဲဒၣ် လဲၤဟံးဝဲဒၣ်အဃိသတးန့ၣ်န့ၣ် တဲပျးဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်လီၤ. ပှၤထူးပှၤတီၤလဲၤဟံးန့ၣ်ဒီး စီၤပၤဒၤဝံးန့ၣ်သးဒိၣ်ဒီး ပှၤတဂၤအံၤန့ၣ်ကြၢးဒီးတၢ်မၤသံအီၤလီၤ. အခီပညီန့ၣ် တဘၣ်မ့ၢ်တၢ်ဒ်န့ၣ်ဘၣ်. ဖဲန့ၣ်အဆၢကတီၢ် ဝံနၤသၣ်န့ၣ်တဲအီၤ, ပှၤတဂၤန့ၣ်တမ့ၢ်ပှၤအဂၤဘၣ်, မ့ၢ်ဒၣ်ကစၢ်စီၤပၤလီၤ. ဘၣ်မနုၤလဲၣ်န့ၣ် စီၤပၤစီၤဒၤဝံး အဝဲမၤသံဒၣ်ပှၤအဝၤ, ဒီးဟံးဝဲဒၣ်ပှၤအမါ, အဃိသတးဒီး စီၤပၤဒၤဝံးဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ် ကဆၢနၢ်ဟူတၢ်ကတိၤလၢအဂၤတမံၤဧါ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး အဝဲအတၢ်ကတိၤန့ၣ်လၢ ဝံနၤသၣ်တဲအီၤန့ၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်အဝဲအနီၢ်ကစၢ်မၤတၢ်လီၤ. မၤတ့ၢ်တၢ်ကမၣ်ဖးဒိၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီး တၢ်ကတိၤအဝဲအံၤန့ၣ်န့ၣ် အဝဲ တဆၢနၢ်ဟူဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ မ့ၢ်တၢ်ကတိၤလၢအဝဲကြၢးနၢ်ဟူဝဲဒၣ် လၢအတၢ်အိၣ်မူကဂ့ၤထီၣ်ဝါထီၣ်အဂီၢ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီး ဖဲအံၤန့ၣ်န့ၣ် ပကကွၢ်က့ၤလၢတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤတၢ်မၤအသးသ့ၣ်တဖၣ်အပူၤန့ၣ် တၢ်ကတိၤလၢဝံနၤသၣ်တဲဝဲန့ၣ် ဒုးအိၣ်ထီၣ်က့ၤတၢ်ဘၣ်ထွဲလၢ စီၤပၤစီၤဒၤဝံးဒီးကစၢ်ယွၤအဂီၢ်လီၤ. ဝံနၤသၣ်တဲအီၤဝံၤဒီးအဝဲ သ့ၣ်ညါလီၤက့ၤအတၢ်ကမၣ်, ဒီးတၢ်ကတိၤလၢအဘိးဘၣ်က့ၤအီၤဝဲန့ၣ် အဝဲတူၢ်လိာ်ဝဲဒၣ်လၢအသူၣ်က့ၣ်သးလဲပူၤ, ဒီးလၢခံပကွၢ်က့ၤစီၤပၤစီၤဒၤဝံးအတၢ်ဘၣ်ထွဲဒီး ကစၢ်ယွၤန့ၣ်ဂ့ၤထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ်န့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီး တၢ်ကတိၤလၢပကြၢးနၢ်ဟူစ့ၢ်ကီးန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်တခါလၢပကဘၣ် ဃုန့ၣ် ဒီးမ့ၢ်စ့ၢ်ကီးကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီလီၤ. ကဲသၢမံၤတမံၤလၢပအဲၣ်ဒိးမၤလိသကိးန့ၣ် ဘၣ်မနုၤအဃိသတးတၢ်ကတိၤလၢပကြၢးနၢ်ဟူသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဂ့ၤဝဲဒၣ်လဲၣ်. ဘၣ်မနုၤအဃိတၢ်ကတိၤလၢပကြၢးနၢ်ဟူသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဂ့ၤဝဲဒၣ်လဲၣ်န့ၣ် ပမ့ၢ်ကွၢ်က့ၤန့ၣ် တၢတဘီန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်လၢအထိၣ်လိာ်ပှၤဒီး မ့ၢ်လၢ ဘၣ်ကစၢ်ယွၤအသးအဃိသတးလီၤ. မ့ၢ်တၢ်ကတိၤလၢအထိၣ်လိာ်ပှၤ အဘိးဘၣ်က့ၤပတၢ်အိၣ်မူဒီးမ့ၢ်တၢ်ဘၣ်ကစၢ်ယွၤအသးအဃိသတးဒီး တၢ်ကတိၤလၢအကြၢးဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မ့ၢ်တၢ်လၢအဂ့ၤလၢပဂီၢ်လီၤ. ဧ့ၤဘြံၤအဆၢဒိၣ် 4 အဆၢဖိ 12 တဲဝဲဒၣ် အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, ယွၤအကလုၢ်ကထါန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်မူဒီးမၤတၢ်သ့, ဒီးအကနၣ်အ့ၣ်န့ၢ်နးတဘ့ၣ်လၢ အကနၣ်ခံခီလိာ်, ဒီးဆဲးဖျိတုၤအနီၤဖးပတၢ်မူ, ဒီးပသး, ဒီးတၢ်အဆၢ, ဒီးတၢ်အကံၢ်, ဒီးမ့ၢ်တၢ်လၢအသ့ၣ်ညါပသးအတၢ်ဆိကမိၣ်ဒီးအတၢ်ကူၣ်တၢ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ဧ့ၤဘြံၤအဆၢဒိၣ် 4 အဆၢဖိ 12 တဲဘၣ်ပှၤလီၤ. အဃိသတးလၢခံတမံၤန့ၣ်န့ၣ် ဘၣ်မနုၤအဃိသတး တၢ်ကတိၤလၢပကြၢးနၢ်ဟူသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဂ့ၤဝဲဒၣ်လဲၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ် တၢ်လၢအဒုးသၣ်ထီၣ်အါထီၣ်ပတၢ်အိၣ်မူဒီးအကမၤဂ့ၤထီၣ်ပတၢ်အိၣ်မူလီၤ. ခံတံၤမသ့း အဆၢဒိၣ် 3 အဆၢဖိ 16 တုၤလၢ 17 န့ၣ်တဲဝဲဒၣ်, ကယဲၢ်တၢ်ကွဲးအသးခဲလၢာ်န့ၣ် ကွဲးအသးလၢယွၤအသးစီဆှံ, ဒီးဂ့ၤလၢတၢ်သိၣ်တၢ်သီတၢ်အဂီၢ်, ဒီးလၢသိၣ်ဃီၣ်တၢ်အဂီၢ်, ဃၣ်လိၤတၢ်အဂီၢ်, ဒီးသိၣ်လိနဲၣ်လိတၢ်လၢတၢ်တီတၢ်လိၤအပူၤအဂီၢ်, ဒ်သိးယွၤအပှၤကညီကလၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ်, ဒီးကအိၣ်ကတဲာ်ကတီၤအသးလၢလၢပှဲၤပှဲၤ လၢကယဲၢ်တၢ်မၤဂ့ၤ တမံၤလၢ်လၢ်အဂီၢ်လီၤ. အဃိသတးဒီး ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါ မ့ၢ်သ့န့ၣ်ဟးဆှဲးအီၤတဂ့ၤ, သုမ့ၢ်ကွၢ်လၢ social media ဖိကနၣ်အံၤ သုမ့ၢ်ထံၣ်ဘၣ်ဒီးကနၣ်အီၤတဘျီဖိလၢကကဲထီၣ်တၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါလၢသုဂီၢ်ဒီး သုမ့ၢ်သးကၠီၣ်ဝဲဒီးကၠီၣ်နီၤ, တဘျီတခီၣ်န့ၣ် ပကၠီၣ်ဂ့ၤဝဲတုၤတုၤအိၣ်, အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဒၣ်တၢ်လၢပဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါလိာ်သကိးပသးလီၤ. ပဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်န့ၣ် ပနၢ်ကူၣ်ကွံသ့အဃိသတးန့ၣ်န့ၣ် ပဘၣ်ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါလိာ်သကိးပသးထီဘိတဘိယူၢ်ဃီ ပနၢ်ကူၣ်ကွံသ့လၢပကနၢ်ဟူကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါအဃိသတးန့ၣ် ပဘၣ်ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါလိာ်သကိးပသးလီၤ. ဒီးတၢ်ကတိၤလၢပကြၢးနၢ်ဟူလၢအကဲထီၣ်တၢ်ဂ့ၤတၢ်ဝါန့ၣ် သၢဘီတဘီန့ၣ် ဒ်သိးပသုတတုၤလၢတၢ်ဟးဂီၤအဂီၢ်လီၤ. ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါသိၣ်လိပှၤ, ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါတဲပှၤန့ၣ် ဒ်သိးတၢ်လၢပသုတတုၤလၢတၢ်ဟးဂီၤဟးဂီၤအဂီၢ်လီၤ. ကတိၤဒိအဆၢဒိၣ် 14 အဆၢဖိ 12 န့ၣ်တဲဒၣ်, ကျဲလၢအလိၤဝဲလၢပှၤကညီအမဲာ်န့ၣ်အိၣ်ဝဲ, မ့မ့ၢ်အကတၢၢ်န့ၣ်မ့ၢ်တၢ်သံအကျဲလီၤ. ကျဲလၢအလိၤလၢပှၤကညီအမဲာ်, တၢ်လၢနအဲၣ်ဒိးလဲၤ တၢ်လၢနအဲၣ်ဒိးမၤ နလဲၤနမၤန့ၣ်န့ၣ် အလိၤလၢနမဲာ်ထဲန့ၣ် special လီၤ, ဂ့ၤ ဂ့ၤမးဂ့ၤလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ အကတၢၢ်န့ၣ်မ့ၢ်ဒၣ်တၢ်သံလီၤ. အဝဲမ့ၢ်တၢ်တခါလၢပကဘၣ်သ့ၣ်ညါလီၤ. အဃိသတးဒီး တၢ်ကတိၤလၢခံကတၢၢ်န့ၣ် ပအဲၣ်ဒိးတဲန့ၣ်လီၤ. ယွၤတဟ့ၣ်ဒီးအီၣ်နၤထဲ တၢ်အဝံၣ်တၢ်အဆၢ, မ့မ့ၢ်ဖိသၣ်န့ၣ် တယါလိန့ၣ်နီၤ, ပမ့ၢ်ဒီးအီၣ်တယါလိန့ၣ်အီၣ်ဝဲဒၣ်ဘဲ, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး ကစၢ်ယွၤန့ၣ်န့ၣ် တမ့ၢ်ကစၢ်လၢအကဒီးအီၣ်နၤထဲ တၢ်အဝံၣ်တၢ်အဘဲလၢပတၢ်အိၣ်မူတၢ်လဲၤအပူၤဘၣ်. တဘျီတခီၣ်အတၢ်အီၣ်န့ၣ် ကခးဝဲဒၣ် ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး ကမ့ၢ်ဝဲဒၣ် တၢ်အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့လၢပဂီၢ်လီၤ. အဃိသတးဒီး အီၣ်တၢ်အဆၢဒီး မၤအါထီၣ် သွံၣ်ဆၢစံၣ်ဆၢလၢနပူၤတဂ့ၤ, အဝဲပအဲၣ်ဒိးဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါ, အီၣ်တၢ်အဆၢဒီး မၤအါထီၣ် သွံၣ်ဆၢစံၣ်ဆၢလၢနပူၤတဂ့ၤ, မ့မ့ၢ်အီၣ်တၢ်မူအကလုၢ်ကထါလၢအမ့ၢ်ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါ, ဒီးမၤအါထီၣ်ပနီၢ်သးအတၢ်လဲၤကျဲတက့ၢ်န့ၣ် အဝဲမ့ၢ်တၢ်လၢပအဲၣ်ဒိးဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါလီၤ. ဒီး မၤကယဲၢ်ကွၢ်တၢ်ကစီၣ်တခါဒီးဟ့ၣ်ယၤတၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါတခါန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် ပှၤကူပှၤကညီတနီၤန့ၣ်န့ၣ် အဝဲတဲဒၣ်လၢပယီၤကျိာ်, ယကနၣ်အီၤန့ၣ် ကဲထီၣ်တၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါတဲ, လူတချို့က ဖန်ဆင်းရှင်ဘုရားကို ယုံကြည်ဖို့, မယုံကြည်ဖို့အတွက်ဆို အချက်တစ်ခုရှိတယ်, မယုံကြည်ချင်တာ အချက်တစ်ခုရှိတယ်. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်မနုၤလဲၣ်န့ၣ် ဖန်ဆင်းရှင်ဘုရားကို ယုံကြည်မယ်ဆိုရင် သူ့ရဲ့အလိုအတိုင်း အသက်ရှင်ရမှာမို့လို့ဖြစ်တယ် တဲဝဲဒၣ်. အဃိသတးဒီး လူတွေက ဘုရားသခင်ရဲ့အလိုတော်နဲ့ အသက်မရှင်ချင်တဲ့အခါမှာ ကိုယ့်ကိုယ်ကို ဘုရားအဖြစ်ပဲသတ်မှတ်ပြီးတော့ ကိုယ်လုပ်ချင်တာကို ကိုယ်လုပ်ကြတယ်. အခီပညီန့ၣ်န့ၣ် ပမ့ၢ်နာ်ကစၢ်ယွၤလၢအတ့လီၤပှၤတဂၤန့ၣ် ပဘၣ်အိၣ်မူလူၤဒ်ကစၢ်ယွၤအတၢ်ဘၣ်သး, ပဘၣ်အိၣ်မူမၤတၢ်လဲၤတၢ်န့ၣ် ပသးလၢပအဲၣ်ဒိးမၤတၢ်ပတၢ်န့ၣ် ပတမၤဘၣ်လၢၤ. မ့မ့ၢ်တခီန့ၣ် ပမ့ၢ်ပာ်လီၤပသးဒ်ကစၢ်ယွၤတဂၤအသိးန့ၣ် ပနာ်လီၤဒၣ်ပသး, ပမၤတၢ်ဒ်ပသးဒီးပတၢ်လဲၤကျဲန့ၣ် ပအဲၣ်ဒိးလဲၤန့ၣ်ပလဲၤလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး တၢ်အကတၢၢ်အီၤန့ၣ်တမ့ၢ်တၢ်လၢအဂ့ၤဝဲဒၣ်ဘၣ်. အဃိသတးဒီး ယၤကိာ်အဆၢဒိၣ် 1 အဆၢဖိ 22 န့ၣ်တဲဒၣ်, ကဲထီၣ်ပှၤမၤတၢ်အကလုၢ်တက့ၢ်. ဒီးတမ့ၢ်ဘၣ်ပှၤလီလီၤအသးဒီး ကဲထီၣ်ပှၤထဲအနၢ်ဟူတၢ်ဂီၤန့ၣ်တဂ့ၤ. ကဲထီၣ်ပှၤထဲအနၢ်ဟူတၢ်ဂီၤတဂ့ၤ, နၢ်ဟူတၢ်အကလုၢ်, တၢ်အကလုၢ်ဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဒၣ်ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါလီၤ. ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါန့ၣ် ဒိကနၣ်နၢ်ဟူအီၤ ဒိကနၣ်တကးဒံးဘၣ်, အိၣ်မူမၤထွဲဒံးတၢ်ကလုၢ်အသိး. အဃိသတးဒီး တနံၤညါအံၤ တၢ်လၢပအဲၣ်ဒိးဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါလိာ်သကိးပသးန့ၣ်န့ၣ်, တၢ်လၢပအဲၣ်ဒိးနၢ်ဟူန့ၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်တမံၤ, တၢ်လၢပကြၢးနၢ်ဟူန့ၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်တမံၤဒီး တၢ်လၢပကြၢးနၢ်ဟူန့ၣ် ဘၣ်မနုၤအဃိသတးဂ့ၤဝဲဒၣ်လဲၣ်န့ၣ် ပဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါလိာ်သကိးပသးလၢဆၢကတီၢ်အခဲအံၤန့ၣ်လီၤ. ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါလၢပနၢ်ဟူအီၤအဝဲအံၤန့ၣ်န့ၣ် ပသုတမ့ၢ်ပှၤလၢအလီလီၤသးတဂ့ၤ, မ့မ့ၢ်တခီ ပကမၤထွဲတၢ်ကလုၢ်ဝဲဒီးလဲၤတၢ်ဒီး ဒုးလၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ်ယွၤအတၢ်တိာ်ပာ်လၢပတၢ်အိၣ်မူပူၤတက့ၢ်. မ်ပသုတမ့ၢ်ပှၤလၢအနၢ်ကိၢ်ကွံ လၢတၢ်နၢ်ဟူကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါတဂ့ၤ, မ့မ့ၢ်တခီ ပကတူၢ်လိာ်အီၤ ဒိကနၣ်အီၤဒီး မူထွဲမၤထွဲအီၤန့ၣ်မ့ၢ်ပတၢ်ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါ ဆၢဂ့ၤဆၢဝါလိာ်သကိးပသးတစ့တက့ၢ်န့ၣ်လီၤ. မ်ကစၢ်ယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤအကလုၢ်ကထါဒီး ဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤပှၤကိးဒံကိးနီၢ်ဒဲးတက့ၢ်. တၢ်ဘျုးလီၤ.